Uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, sáttúa, añctúa, eçé uggúa, nouwá, nouwá fua, iín ek bosór uggúa uggúa ói de falla híndilla direct. Mani añáttu dekíyaré bicí giya lager, háraf lager. Añáttu baf uggúa biyaremma, fuar uggúa báñga, ar uggúa fol, ó fut añáttu kessú nái de, ó fut baf ma kiyé nái. Eçé hare buzáiyum, hare hoiyum, mata kúl gorí no farir, añáre ezzone dahái diyé, añáre fuariyó taiccón de ó fut. Ó fut ain tuáñra aró hono kessú cúndor gorí añáre hóbor di faribá, ó fut tuáñra kiyá milai do na cúndor gorí ó fut. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Toi onora hañs dase uggúa meheman aiccé, añára Rohingya bóin. Toi dase bóin, toi ki hoiyé onora fúinnon. Tobe añí ek gorí fusár loi. Ken asó nonai? Gom así. Ham bara? Añí ede ek bor lokor. Tuñí Bormar ham bara? Bormar Gañrati bidor. Bor gor ede Kuñrhali. Kuñrhali, Gañratobil, Mundur mazé na? Mundur uore Gañratobil ekkán asé de yíanot. Tóile fuain hozon asé agottú sai añára? Ekzon, duizon, tinzon, sairzon, fañszon, sózon, sátzon, añctozon, nozon. Ebbe dhoóñr uwá ho bosór tuáñr fua? Añáttu ebbe dhoóñr uwá na? Ebbe dhoóñr uwá bos furaiyé ya, 18 bosór óiye. Ehón hóorot dór de hon ma? Ehón hóorot di de dhoóñr uwá. Ebbe dhoóñr uwá no? Iín zodi onorá soó de tákile, añí ho bosór ho bosór onoráre dahái fari né sai. 18 bosór. Ó Allah, ebbe dhoóñr uwá 18 bosór, ar dase houwá, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, sáttúa, añctúa, eçé uggúa, nouwá, nouwá fua, iín ek bosór uggúa uggúa ói de falla híndilla direct. Mani añáttu dekíyaré bicí giya lager, háraf lager. Toi bái, añí ebbe hoitó sádde, zibá niki zer fua uggúa boro óiye, zer hóore dase hóorot der, hóorot dile dase mui honó tamma de yían no hon de, zoutok diyaré dase hóorot douk, kessú zoutok óla dase thiañ loi dom. Mui dase yían no goróm, guná mazé cámil óitam no sóm. Ítar bor lokor na ki moulobi uggúare buzáiyer, ar moulobi dase añáre fatáiye añárar kempot, kemp 21 Sammarkul. Onorá zodi modot goittó mone hoó de tákile, zer hóore hóorot dibolla, kessú sái saman ar ya, kessú sái saman hóor sót, iín hámakká diya foré, tuáñr bóin, añár bóin, ze honó ekzonor bóinor dói tákile iín hámakká diya foré. Toi nouwá fua mani ki hoitám añí? Baf fatti náki? Toi zamaittú ki dóner? Fuaindór bafottú no sorbi aram. Baade ar uggúa asé dé báñga, ar uggúa asé dé fol. Ar baade ar uggúa asé dé íba fonná fuittú gólai di. Tin zonor, dui zonor cóñr uwá. Toi bái, onorá zodi kissú modot goittó mone hoó de tákile dase añár hála uware kissú modot gorí zaiban onorá. Añáre modot gorí faribá, ar nisottú nombor diyé, mo nombor, mo lói kontek gorí faribá, WhatsApp ot nombor diyé, mo lói kontek gorí faribá. Onorá zodi óitoba kissú enkóba, mui dase uggúa fiti loi dim, óitoba fañs zura hóor loi dim, óitoba dase, óito tukka kissú loi dim, híndilla zodi loi di faro onorá bála óibo. Onorá zodi egana gucír kempot táke, ítara diyaré dase onorá ki gorí dit faribá, loi dit faribá. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.